ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ওই মানুষর হতার সাইতে আর হার হতা শ্রেষ্ঠ অইত ফারে? ওই মানুষর হতার সাইতে আর হার হতা দামি অইত ফারে, যিবা মিম্মান দাআ ইলাল্লাহ, মানুষ অলরে আল্লার ইক্যা ডাকে, মানুষ অলরে দিনর ইক্যা ডাকে, মানুষ অলরে ভালা হাজর ইক্যা ডাকে। তইলে এই যে ওয়ামান আহসানু কাওলাম মিম্মান দাআ ইলাল্লাহ, বুঝি ফারির দে ওই মানুষ্যুয়া ভালা মানুষ, যিবা মানুষ অলরে ভালা ফথর ইক্যা ডাকে। আল্লাহ স্বীকৃতি দের দে, ওই মানুষ শ্রেষ্ঠ মানুষ, ওই মানুষ দামি মানুষ, যে মানুষ মানুষ অলরে আহ্বান গরে, ডাকে, হইক্যা? ভালা হাজর ইক্যা। ভালা হাজ বলতে দুয়ান বই থাইকত, আজান দিয়ে মুয়াজ্জিনে, উডা সল, নামাজান ফরি আইগি, ভালা হাজ। উডা সল, মাহফিল সলের, ওয়াজান ফুনি আইগি, ভালা হাজ। রমজানর সান উইল্লে, উডা সান উট্টে, রুজা রাক, ভালা হাজ। ঘরত মাইদ্দে মানে আছন, বই থাইক্যন, হঠাৎ আজান দিয়ে অথবা টাইমে ঘরত দেইক্যন, এই উডি যাই নামাজান ফরিল, ভালা হাজ। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন এরশাদ করেন, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ওই মানুষত্তুন বারে শ্রেষ্ঠ মানুষ আর হন অইত ফারে, ওই মানুষত্তুন বারে দামি মানুষ হন অইত ফারে, যে মানুষ্যুয়া মানুষ অলরে ভালা হাজর ইক্যা আহ্বান গরে, দিনর ফথর মাইদে ডাকে, ইসলামর ফথর ডাকে, ওই মানুষর ডাক ইয়ান সবচাইতে শ্রেষ্ঠ ডাক, শ্রেষ্ঠ আহ্বান অইয়ে দে ওই মানুষর আহ্বান। সুবহানাল্লাহ। পৃথিবীর মইধ্যে সবচাইতে ডাকর মইধ্যে এই কুরআনর আয়াতর ব্যাখ্যার মইধ্যে লেগের দে, আঁরার নবী মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম 1 নম্বর আহ্বানকারী, 2 নম্বর আহ্বানকারী অইয়ে দে ভালা ফথর ইক্যা মুয়াজ্জিন। মসজিদর মাইদে যারা আজান দে, আজান দনর প্রত্যেক সময় যহন আজান দে মুয়াজ্জিনে হঅ দে, "হাইয়া আলাস সালাহ, আসো নামাজর ইক্যা আইয়ো, হাইয়া আলাল ফালাহ, আইয়ো তোঁয়ারা কল্যাণর ইক্যা আইয়ো।" 1 নম্বর আহ্বানকারী অইয়ে দে মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। আর পৃথিবীর মইধ্যে দামি এবং শ্রেষ্ঠ আহ্বানকারী অইয়ে দে যিবা ফাঁচ অক্ত নামাজর মইধ্যে মানুষ অলরে নামাজর ইক্যা ডাকে, আহ্বান গরে, ইবা অইয়ে দে 2 নম্বর শ্রেষ্ঠ মানুষ। سبحان الله. ওয়াজ গরের, মানুষ অলরে ভালা হাজর ইক্যা ডাকের, ইবা দামি মানুষ, আলোচনা গরের, দামি মানুষ, বিচার আচারর মাইদে মানুষ অলরে সৎ এক্কান ফরামর্শ দে, সৎ হতা হয়, সৎ হতাগান জানাই দে, ভালা মানুষ। অর্থাৎ আল্লাহ হঅর দে ওই মানুষত্তুন বারে শ্রেষ্ঠ দামি মানুষ আর হন অইত ফারে, যিবা মানুষ অলরে কল্যাণর ফথর ইক্যা ডাকে। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন সূরাতুল আলে ইমরানর 104 নম্বর আয়াতর মধ্যে ইরশাদ গরের, ওই মানুষ অইয়ে দে সফল মানুষ, ওই মানুষ অইয়ে দে কামিয়াব মানুষ, ওই মানুষ সফলতা অর্জন গরি গিয়ে, হন মানুষ? আল্লাহ পাক ইরশাদ গরের, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. আল্লাহ এরফর হঅর দে, উলাইকা হুমুল মুফলিহুন। ওই মানুষ অইয়ে দে সফল মানুষ, হন তারা? যিবা তোঁয়ারার মধ্যে এরম উগ্গয়া দল থাকিবো, যে দল ইলা উম্মাতুন ইয়াদউনা ইলাল খায়র, তোঁয়ারার উম্মত অলর ভিতরে এরম উগ্গয়া দল থাকিবো যারা ইয়াদউনা ইলাল খায়র, মানুষ অলরে ভালো ফথর ইক্যা আহ্বান গরিবো, ভালো ফথর ইক্যা দাওয়াত দিবো, ভালো ফথর ইক্যা ডাকিবো। আল্লাহ হঅর দে, ওয়া ইয়ামুরুনা বিল মারুফ, সৎ হাজর আদেশ গরিবো, ওয়া ইয়ানহাউনা আনিল মুনকার, অসৎ হাজত্তুন বাধা দিবো, ভালো হাজর আর আদেশ দিবো, ভালো হাজর আদেশ দিবো, অসৎ হাজত্তুন বাধা দিবো। আল্লাহ হদ্দে যিবা সমাজত, রাষ্ট্রত, গ্রামত, ইউনিয়নর মইধ্যে যে মানুষ্যুন ভালো হাজর আদেশ দিবো, হারাফ হাজত্তুন বাধা দিবো, আল্লাহ হদ্দে أولئك هم المفلحون, ইতারা অইয়ে দে সফলকাম, ইতারা অইয়ে দে কামিয়াব মানুষ, ইতারা অইয়ে দে সবচাইতে অনর ভালো মানুষ। সুবহানাল্লাহ। আল্লাহ পাকর ঘোষণা। এহন আইয়ন মুসলমান ভাই অল, বন্ধু অল, মুরব্বি অল, যারা মানুষ অলরে ভালো হাজর ইক্কা ডাকে, ভালো হাজ বলতে অনত্তুন স্পেশাল ভাবে এক্কেবারে অনর গাট্টি গুট্টা লইয়েনে লামিয়েনে অনত্তুন ডাকা ন ফরের ইয়া। ধরন অনে দোয়ানর মাঝে বই থাইক্কন, হঠাৎ গরি মুয়াজ্জিন আজান দি ফেলাইয়ে, আজান দঅনর ফুঁয়ারে ফুঁয়ারে অনে বইট্টাত্তুন উডিবার সময় যদি 10 জন মানুষ আছে, ফাঁচজন মানুষ দোয়ানত বই আছে, অনেক মানুষ দোয়ানর মাঝে অযথা বই থাইক্কে, অনে বইট্টাত্তুন উডিবার সমত দে যদি এন হন ইয়া, "ও ভাই, চল, নামাজান ফড়ি আই গই", এন হইলে অনে একদিন হইয়ন, দুইদিন হইয়ন, ফাঁচদিন হইয়ন, নু আইয়ে। অনে হইতে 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 হঠাৎ গরিয়েনে দেখে দে 10 জন মানুষত্তুন ফাঁচজন মানুষ নামাজ ফড়িবাল্লাই আইস্যে। হদিন ফজিলত জানন না? আল্লাহর পয়গম্বর মুহাম্মদুর রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ইরশাদ গরের, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دعا إلى هدى, হনো ব্যক্তিরে যদি অনে কল্যাণর ফঁতত ডাকিলে, হনো ব্যক্তিরে যদি অনে ভালো ফঁতর ইক্কা ডাকিলে, হইলাম দোয়ানর মাঝে বই থাইক্কন, মসজিদর মাঝে আজান দিয়ে, 10 জন মানুষ আছে, অনে যদি হইলাম, "ও ভাই, চলো নামাজান ফড়ি আই, এ বেগ্গুন তোঁয়ারা চল নামাজান ফড়ি আই, অল্প সময় লাগে দে", এরইম্মা হইয়ে, 10 জনর মইধ্যে ফাঁচজন মানুষ নামাজ ফড়িবাল্লাই আইস্যে, হদিন ফজিলত, হদিন সোয়াব অনত্তু অইয়ে জানন না? রসুল হদ্দে, كان له من الأجر مثل أجور من تبعه। রসুল হদ্দে, বন্দা, 10 জন মানুষরে অযথা বই থাইক্কে, আজান দঅনর ফরে তুঁই যহন নামাজ ফড়িবাল্লাই আইয়র গই, তারারে তুঁই হইলা দে নামাজান ফড়ি আই গই। 10 জন মানুষত্তুন ফাঁচজন মানুষ নামাজ ফড়িবাল্লাই আইস্যে। রসুল হদ্দে, كان له من الأجر مثل أجور من تبعه। ওই ফাঁচজন মানুষ নামাজ ফড়িয়েনে যেদিন সোয়াব ফাইয়ে, তোঁয়ার আমলনামাত ইতারা ফাঁচজনর সমপরিমাণ সোয়াব তোঁয়ারার আমলনামাত লেখি দিয়া যাইবো। সুবহানাল্লাহ। এর ফরে রসুল হদ্দে, لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا، لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا। ইতারা ফাঁচজনে নামাজ ফড়িয়েনে যেদিন সোয়াব ফাইবো, ইতারাত্তুন এক ফুডো সোয়াব হমা ন যাইবো। স্পেশাল ভাবে ইতারার সোয়াব ন হমাই, তোঁয়ার আমলনামাত স্পেশাল ইতারার সমফরিমাণ সোয়াব দিয়া যাইবো। সুবহানাল্লাহ। ঠিক তেমনি ভাবে, ومن دعا إلى ضلالة, হনো একজন ব্যক্তিরে যদি অনে গুনাহ হামর ইক্কা ডাকন, দোয়ান মাঝে অনে বই থাইক্কন, হঠাৎ গরিয়েনে একজন আইয়েনে হদ্দে, "ওডা, আঁরা ফাঁচজন চল, ইতে সহ ফাঁচজন, আজিয়া অমুকর মইধ্যে চুরি গরি গই আঁরা।" অথবা ধরন, ওডা, আজিয়া সুযোগ আছে, বেগ্গুন মাহফিলত গিয়ে গই, আজিয়া ইতার ঘর হাইল্যা আছে, আঁরা বেগ্গুন যাইনে ডাহাতি গরি গই, এন হইলান, অথবা দোয়ানর মাঝে বই থাইক্কন, ওডা চল কেন গরিবি, 1000 টিঁয়ার দরে আঁরা ছক্কা মারি, নইলে চল আঁরা জুয়া খেলাই, অথবা আঁরা ডাবা মারি, অথবা নইলে চল, সুযোগ আছে, আজিয়া কিয়া ন দেখিবো, আঁরা ওডে মগ অল লই এত্তু ফরিচয় আছে, এরদে এন বেগ্গুন মদ হাই গই। অথবা ধরন দোয়ানর মাঝে অযথা বই থাইক্কন, সদর হতো অসুবিধা নাই, টিভির মাঝে যদি আইলেম ডাম ফিল্লিম টিল্লিম ছাড়ি দিলে 30 জন বেগ্গুনে চাইবো, 3 ঘন্টা বই থাকিবো, আঁই 50 বেচি ফাইজ্জুম, আঁত্তুন এদুন লাভ অইবো, অথবা নইলে আর্জেন্টিনা ব্রাজিলর খেলা চলের, আঁই নিজেও গেলাম, 30 জন ডাকি দোয়ানর মাঝে লই গেলাম। আল্লাহর পয়গম্বর হদ্দে, من دعا إلى ضلالة, হনো একজন ব্যক্তি যদি হনো 10 জন, ফাঁচজন, 15 জন ব্যক্তিরে যদি গুনাহ এক্কান হামর মাঝে ডাকি লই গিয়ে দে অইলে, রসুল হদ্দে, كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه। রসুল হদ্দে, এই বন্দা ইবা ওই ফাঁচজন, 10 জন, 20 জন মানুষ ইন চঅনর হারণে, গরনর হারণে, হঅনর হারণে যেদিন গুনাহ অইয়ে, সমফরিমাণ গুনাহ যিবা ডাইক্কে ইবার আমলনামাত লিখি দিয়া যাইবো। নাউজুবিল্লাহ। এর ফরে রসুলে হদ্দে, لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا। ইতারার গুনাত্তুন এক বিন্দু ফরিমাণ গুনাহও, 10 জনত্তুন যিন গুনাহ অইয়ে, ইতারার গুনাত্তুন সমফরিমাণ গুনাহ ন হমাইবো, এবং তোঁয়ার গুনাত্তুনও ন হমিবো। স্পেশাল ভাবে 10 জন, 15 জন মানুষরে দাওয়াত দিয়েনে যেদিন গুনাহ অইয়ে, সমফরিমাণ গুনাহ তোঁয়ারার আমলনামাত লেখি দিয়া যাইবো। নাউজুবিল্লাহ। এহন আইয়ন মুসলমান ভাই অল, বন্ধু অল, মুরব্বি অল, আর যদি অনে উগ্গা মানুষ অলরে, 10 জন, ফাঁচজন, 15 জন মানুষ অলরে ভালা হাজর ইক্কা ডাকি ডাকি, এক্কান ভালা ফঁতর মাঝে ডাকিয়েনে যদি অনে একদিন হইয়ন, দুইদিন হইয়ন, তিনদিন হইয়ন, হইতে হইতে একজন মানুষরে যদি অনে নামাজি বানাই ফাইজ্জন দইলে, একজন মানুষরে যদি ভালা মানুষ বানাই ফাইজ্জন দইলে, হদিন ফজিলত জানন না? আরবর জবিনর মাঝে, এত্তিয়ার জবানর মাঝে লাল উট বলে লাল উট, রসুলর হাদিসর মাঝে আইস্যে দে লাল উট, ওই লাল উট উন কিনিতে বেশি টিঁয়া ফইসা লাগিতো। রসুল হদ্দে, তুঁই উগ্গা মানুষরে ডাকিতে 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 ভালা হাজত আনি ফাইজ্জন দইলে, নামাজি বানাই ফাইজ্জন দইলে, ওই বন্দা ইবার আমলনামাত উগ্গা লাল উট, আরবর উগ্গা লাল উট কিনিয়েনে যেদুন বিনিময়, ইয়াত্তুন বারে দ্বিগুণ সোয়াব তোঁয়ার আমলনামাত লেখি দিয়া যাইবো। সুবহানাল্লাহ। আঁর হতা ন, পয়গম্বরর হাদিস, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال يوم خيبر لأعطين هذه الراية। আল্লাহর পয়গম্বর খাইবরর যুদ্ধর মইধ্যে বলে যহন যুদ্ধ বিজয় ন অর, আল্লাহর পয়গম্বর একদিন সাহাবায়ে কেরাম অলরে হদ্দে, খাইবরর মাঠর মইধ্যে হদ্দে, ও সাহাবায়ে কেরাম অল, غدا رجلا يفتح الله على يديه, আগামী হালিয়া ফজরর মইধ্যে আঁই এন একজন বন্দার হাতর মইধ্যে খাইবরর পতাকা তুলি দিয়ম, যার বিনিময়ে যে আতর মইধ্যে পতাকা তুলি দঅনর সাথে সাথে জঙ্গে খাইবর বিজয় অই যাইব। সুবহানাল্লাহ। সমস্ত সাহাবায়ে কেরাম বেয়াগ্গুন ঘরত গিয়ে, ঘরত যঅনর পরে فبات الناس يدوكون ليلتهم। সমস্ত সাহাবায়ে কেরাম বেয়াগ্গুন, হাদিসর ভাষা অইলদে কি, فبات الناس يدوكون ليلتهم। সমস্ত সাহাবায়ে কেরাম বেয়াগ্গুন ঘুম ন যার। হযরতে সিদ্দিক আকবরে হদ্দে, খাইবরর পতাকাগান আঁরে দিব ফান লাগের। হযরত উমরে হদ্দে, খাইবরর পতাকাগান আঁরে দিব ফান লাগের। উসমান গনিয়ে হদ্দে, খাইবরর বিজয়র পতাকাগান আঁরে দিব ফান লাগের। এন হই হই মানে বেয়াগ্গুন সারা রাত ঘুম ন যায়। আল্লাহর পয়গম্বর মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম এরশাদ গরার, فلما أصبح الناس غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يعطاها। আল্লাহর পয়গম্বর সকালবেলা সাহাবায়ে কেরাম বেয়াগ্গুনরে ডাইক্কে, ডাকনর পরে হদ্দে, ও সাহাবায়ে কেরাম, আঁই যার হাতর মইধ্যে খাইবরর পতাকা তুলি দিয়ুম, ইবারে দেহা ন যার। ইবারে আল্লাহর পয়গম্বরে ন দেকের, যিবার হাতর মইধ্যে খাইবরর পতাকা তুলি দিব, ওই সাহাবি ইবারে ন দেকের। এরপরে আল্লাহর পয়গম্বরে হদ্দে, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أين علي بن أبي طالب؟ ও সাহাবায়ে কেরাম, আলী হই, আলী হড়ে? আবু, আঁর আলী হড়ে? সাহাবায়ে কেরাম হদ্দে, قيل هو يشتكي عينيه، يا رسول الله। আলী চোগর মইধ্যে ব্যথা পাইয়ে, চোগর মইধ্যে অনর অসুস্থ অইয়ে, যার কারণে আলী আইত ন পারে। আল্লাহর পয়গম্বর হদ্দে, فأرسلوا إليه, যঅ তোঁয়ারা আলীরে ডাকি আনো। সাহাবায়ে কেরাম যাইয়েনে আলীরে ডাকি আইন্যে, فيؤتى به، فبصق رسول الله صلى الله عليه وسلم। সাহাবী অকল যাইয়েনে হযরত আলীরে ডাকি আইন্যে, ডাকি আননর পরে যে চোকর মইধ্যে হযরত আলী ব্যথা পাইয়ে, ওই চোকর মইধ্যে আল্লাহর পয়গম্বরর জবানত্তুন থুতু মুবারক লইয়েনে হযরত আলীর চোকর মইধ্যে মালিশ গরি দিল। এবং মালিশ গরি দঅনর পরে ودعا له, হযরত আলীর আল্লাহর পয়গম্বরে দোয়া গইল্য। আল্লাহর পয়গম্বরে দোয়া গরনর সাথে সাথে হযরত আলীয়ে হদ্দে, আঁই আগর গম চোক যিবা আছিল, ইবায় যেরইম্মা ন দেখি, আঁই ইবায় ইয়াত্তুন আবার আরো বেশি দেখি। সুবহানাল্লাহ। এরপরে فأعطاه الراية, আল্লাহর পয়গম্বরে হযরত আলী রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুর আতর মইধ্যে খাইবরর পতাকাগান তুলি দিল। খাইবরর পতাকা তুলি দঅনর ফোঁয়ারে ফোঁয়ারে হযরত আলীত্তুন স্পেশাল পাওয়ার আই গিয়ই। হযরত আলীয়ে হদ্দে, يا رسول الله، أقاتلهم حتى يكونوا شيئا। যতক্ষণ পর্যন্ত তারা ইসলাম ধর্ম গ্রহণ ন গরে, কালিমার ছায়া তলে যতক্ষণ পর্যন্ত ন আইয়ে, আঁই অতক্ষণ পর্যন্ত তারার লই লড়াই গরিয়ুম, আঁই তারার লই মুকাবেলা গরিয়ুম। আল্লাহর পয়গম্বর হদ্দে, আলী, গরম ন অইয়ো, গরম ন অইয়ো, তুঁই তারার হাছে যাইবা দে স্বাভাবিক অবস্থার মইধ্যে যাইবা, তুঁই নরম অবস্থার মইধ্যে তারার হাছে যাইবা। ثم ادعهم إلى الإسلام, তারারে ইসলামর পথর দাওয়াত দিবা, কালিমার দাওয়াত দিবা। وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله, এবং ইতারারে আল্লাহর হকর হতা, আল্লাহর বড়ত্বর হতা ইতারারে হইবা। এরপরে ইতারা যদি অনর তোঁয়ার দাওয়াতে, তোঁয়ার ভাষা লই, তোঁয়ার হতা লই যদি উগ্গা মানুষ যদি হেদায়েত অইয়ে দে অইলে, রসুল এরপরে হঅর দে, لأن يهدي الله بك رجلا واحدا, যদি উগ্গা মানুষে যদি ইসলাম ধর্ম গ্রহণ গরে, কালিমার ছায়া তলে যদি অংশগ্রহণ গরে, আল্লাহর পয়গম্বরে হদ্দে, خير لك من أن يكون حمر النعم, আরবর জমিনর উগ্গা লাল উট, লাল উট কিনিয়েনে যেদুন বিনিময় কিনিয়েনে তোমার নিজর গরি ফেলাইতে যেদুন বিনিময় খরচ, এরইম্মা উগ্গা লাল উটর সমপরিমাণ সওয়াব তোমার আমলনামাত লেখি দিয়া যাইব। সুবহানাল্লাহ। এহন এই মুসলমান ভাই অকল, বন্ধু অকল, মুরব্বি অকল, অনে যদি একবার নামাজর মিক্কা ডাকিলাম অস্বীকার গরিত পারে, দুইবার ডাকিলাম অনরে গেটগেটাইত পারে, তিনবার অনর ফোয়ারে নামাজ ফইত্যো ডাকিলে অনরে বকাসকা গরিত পারে, ন ফইজ্জুম হইত পারে। ও বন্দা, হতাশ ন অইয়েনে যদি অনে একবার, দুইবার, তিনবার, পাঁচবার, 10 বার ডাকিতে ডাকিতে যদি ও বন্দা, অনে যদি হন আল্লাহর বন্দারে এরইম্মা হেদায়েতর পথত আনি ফাইজ্জন দে অইলে, ভালা পথত আনি ফাইজ্জন দে অইলে কদিন সওয়াব পাইলাম। ও বন্দা, এরইম্মা হতাশ ন অইবান। আল্লাহর পয়গম্বর মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম পৃথিবীর জমিনর একজন শ্রেষ্ঠ আহ্বানকারী, যেমন, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين। আল্লাহর পয়গম্বর পৃথিবীর শ্রেষ্ঠ আহ্বানকারী কেনে? সব মুসলমান ভাই অকল, বন্ধু অকল, মুরব্বি অকল, হযরত আব্দুল্লাহ বিন মাসউদ রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي عند البيت। আল্লাহর পয়গম্বর বলে একদিন কাবা শরীফর সামনে নামাজ আদায় গরের। আল্লাহর পয়গম্বর একদিন কাবা শরীফর সামনে নামাজ আদায় গরের। وأبو جهل وأصحاب له جلوس। আর আবু জেহিল্লা সহ ইতার যে বন্ধু বান্ধব আছে, বেগ্গুন কাবা শরীফর সামনে বইয়া আছিল। আল্লাহর পয়গম্বর কাবা শরীফর সামনে নামাজ আদায় গরের, আবু জেহিল্লা তারা বেগ্গুন কাবা শরীফর সামনে বইয়া আছিল এবং আবু জেহিল্লা তারা একজনে আরেকজনরে হদ্দে। إذ قال بعضهم لبعض, ইতারা একজনে আরেকজনরে হদ্দে। أيكم يجيء بسلى جزور آل فلان, ও ভাইঅল, তোঁয়ারা এডে ভিতরে হনে ফারিবা, হনে একজনে ফারিবা না হনো? তোঁয়ারা فيضعه على ظهر محمد إذا سجد, অমুক একখান জাগার মইধ্যে তোঁয়ারা যাইবা, যাইয়েনে ইন্দি মরা উডর নাড়িভুঁড়ি, রক্ত মাংস, যিন আছে, বেয়াগ্গিন আনিবা। আননর ফরে إذا سجد محمد, মুহাম্মদ যহন নামাজ ফড়া অবস্থা সিজদার মইধ্যে যাইবো, এ অবস্থার মইধ্যে তোঁয়ারা মরা উডর গু, রক্ত, নাড়িভুঁড়ি যা আছে বেগ্গিন আনিয়েনে মুহাম্মদর মাথার উঅর, ফিডর উঅর দি ফারিবা দে এরিম্মা হনে হনে আছো তোঁয়ারা হঅ চাই। এ হতা হনর ফোঁয়ারে ফোঁয়ারে একজন বলে বদবখত থিয়াই গিয়ে, ইতার নাম আছিল উকবা, উকবা এ হতা আঁই ফারিয়ুম, এন হইয়েনে থিয়াই গিয়ে গই। এবার বলে فجاء به, উকবা যাইয়েনে, দূরত্তুন যাইয়েনে, মরা উডর নাড়িভুঁড়ি রক্ত যিন আছে ইন বেগ্গিন আইন্যে। আননর ফরে فنظر, উকবা বলে চাই থাইক্কে, মুহাম্মদ হন সিজদার মইধ্যে যার নে। সিজদার যহন বলে কিছুক্ষণ ফরে বলে যহন حتى إذا سجد محمد, আল্লাহর পয়গম্বর মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম যহন বলে সিজদার মইধ্যে গিয়ে, সিজদাত যনর ফোঁয়ারে ফোঁয়ারে উকবা ইতে وضعه على ظهره, ওই উকবা ইবা بين كتفيه, আল্লাহর পয়গম্বর সিজদাত যনর ফোঁয়ারে ফোঁয়ারে উডর নাড়িভুঁড়ি রক্ত যা আছে বেগ্গিন বলে মুহাম্মদর হাঁদত দে ফিডর মইধ্যে তুলি দি ফেলাইয়ে, নাউজুবিল্লাহ। পয়গম্বর যহন সিজদাত গিয়ে, মরা উডর নাড়িভুঁড়ি রক্ত যা আছিল বেগ্গিন মুহাম্মদর উঅর দিয়ে হাঁদর সিজদাত এডে এন্দি তুলি দি ফেলাইয়ে। পয়গম্বর আর সিজদাত্তুন উডিত ন ফারে। আব্দুল্লাহ বিন মাসউদ রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু হদ্দে, আঁই দূরত্তুন দে চাই থাকিলাম, কিন্তু আঁত্তুন এরিম্মা শক্তি নাই দে, আঁই যাইয়েনে বাধা দিবাল্লাই এরিম্মা শক্তি আঁত্তুন নাই। যদি শক্তি থাকিতো, আঁই যাইয়েনে বাধা দিতাম। কিন্তু فجاءت فاطمة, কিছুক্ষণ ফরে বলে ফাতেমা আইস্যে, আইয়োনর ফরে যহন দেইক্কে, طرحت على ظهره, হযরতে ফাতেমা দেখনর ফরে আল্লাহর পয়গম্বরর হাছে যাইয়েনে তাড়াতাড়ি উডর নাড়িভুঁড়ি যিন আছে ইন বেগ্গিন লই ফেলাইয়ে, فرفع رأسه, আল্লাহর পয়গম্বরে এবার মাথা তুইল্যে। আল্লাহর পয়গম্বরে এবার মাথা তুইল্যে, নামাজ আদায় গরিয়ে শেষ গরিয়ে, আল্লাহর পয়গম্বরে তারার বিরুদ্ধে একখান দুআও ন গরে। ও মুসলমান ভাইঅল, আঁই একবার ডাকিলাম, ফাঁচবার ডাকিলাম, 10 বার ডাকিলাম, মানুষরে ভালো একখান হতা হইলাম, আঁরে গালাগালি গরিত ফারে, ভালো একখান ফরামর্শ দিলাম, আঁরে দেইত ন ফারে, আঁই ভালো ফতর ইক্কা দাওয়াত দিলাম, আঁর বেগ্গুন শত্রু অইত ফারে। আল্লাহর পয়গম্বরে হদ্দে, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله। পৃথিবীর মইধ্যে আহ্বানকারী অলর ভিতরে সর্বশ্রেষ্ঠ আহ্বানকারী অইলদে আঁরার নবী মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। আল্লাহর পয়গম্বররে এদিন জুলুম নির্যাতন গরনর ফরেও আল্লাহর পয়গম্বরে দাওয়াত দিয়া বাদ ন দে, দাওয়াত দিয়াত আছিল। আল্লাহর পয়গম্বর হযরতে নূহ আলাইহিস সালাম চন না, হযরতে নূহ আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালাম দীর্ঘ 950 বছর ফইয্যন্ত দাওয়াত দিল। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন ইরশাদ গরের, ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما। 50 বছর হম, অর্থাৎ 950 বছর পর্যন্ত হযরতে নূহ আলাইহিস সালাম দাওয়াত দিল, তার কওম অলরে অল্প গরি মুসলমান অইয়ে, এরফরেও হযরত নূহ আলাইহিস সালাম দাওয়াত দিয়া বাদ ন দে, দাওয়াত দিয়াত আছিল। ইয়ান বুঝাইতে চাদ্দে, বান্দারে, দাওয়াত দিয়াত থাকো, মানুষরে ভালো ফতর ইক্কা দাওয়াত দিয়াত থাকো। ভালো হতা হইলে, ভালো ফরামর্শ দিলে, ভালো ফতর ইক্কা ডাকিলে, অনরে মানুষে দেইত ন ফারিবো, কিন্তু আল্লাহ ঘোষণা দেদ্দে, ওই মানুষত্তুন বারে শ্রেষ্ঠ মানুষ আর হন অইত ফারে, ওই মানুষত্তুন বারে দামি মানুষ আর হন অইত ফারে, যে মানুষ্যুয়া মানুষ অলরে কল্যাণর ফতত ডাকে, দামি ফতর, ওই মানুষত্তুন বারে দামি মানুষ আর হন অইত ফারে, যে মানুষ্যুয়া মানুষ অলরে ভালো ফতর ইক্কা ডাকে। আল্লাহ হদ্দে, ওই মানুষ্যুয়া কামিয়াব, যিবা মানুষ অলরে ভালো হাজর ইক্কা ডাকে। আল্লাহ হদ্দে, أولئك هم المفلحون। যেদুন মানুষ সমস্ত পৃথিবীর মানুষ, তুঁই ভালো হাজর ইক্কা দাওয়াত দিলে, ভালো হতা হইলে তোঁয়ারে দেইত ন ফারিলেও আল্লাহ ঘোষণা দেদ্দে, أولئك هم المفلحون.